Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq, vpǿì we pèmè nvmchvng maq, yalvbáng kèní nø v́m maq vnatshì rvtø̀ lvbán tiq lvbán wa lvbán svng gùng bǿshà. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà rì nø, mòngkà tiqciq, Dvrá Dvshat 26 tut, 4 ciq kèní 10 ciq, mòngkà níciq, Roma 10 tut, 8 ciq kèní 13 ciq, mòngkà shø̀mciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut, 1 ciq kèní 13 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu Kristu dvløt gvzv̀m vhǿ mò dang. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, ya rvtø̀ nø v́m maq vnatshì rvtø̀ svng gùng bǿshà. V́m maq vnatshì rvtø̀ nø angni 40 ni 40 yaq íe. V́m maq vnatshì rvtø̀ nø AD 325, Council of Nicaea mèpvng kèní wa té wa wáshì lúngì dang yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu Yordan tìwàng yv́ng tìløp zíshú Yohan wàl taq tìløp kvmshì bǿì mèpvng, zømwàng rvgaq svng di nø v́m maq vnatshì sórí vjú røtshìe. Yadang svng dvdvm màná mvcvtshì we ang lvjø̄m nvng, angni 40 ni 40 yaq svng v́m maq vnatshì rvtø̀ wa mvcvt lú ngà dang íe. Vkàngpè Yesu dvløt gvzv̀m vhǿ mò dang rì svng, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut, 1 ciq kèní 10 ciq, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 4 tut, 2 ciq kèní 12 ciq, Mako dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut, 12 ciq kèní 13 ciq taqø rø lúnshìe. Vkàngpè Yesu nø pè Gvray svngò angcè pè jǿngkvp í ma wa dvløt gvzv̀m vtuq vrèò weí, Sataní nø ang svng vløtnòe yadang vkvt dø yv́ng lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, Israel dvcìrì nø Gvray Gvsvng kaq jejú vtv̄ngshì shvgùn shvring we taq, angmaqò lvpat mvshǿr yv̀nggùng taq, Gvray Gvsvng kaq kv́mnøt gasiq døngv̀ng lùng svng dvdvm nø mvcvtshì dang íe. Kristu ang taqkèní shì yv́ng kèní zunlv́m lùng svng dvdvm dvzv́r nø, Gvray Gvsvngò chutchv́ng bv̀nlì svng dvzv́r Poloí gø nøngmaq kaq svng dvdvm dvzv́re. Shvdǿme, Vkàngpè Yesuí nø Satanò mvmv́ng mvshèr vtuq vrè dvløt gvzv̀m lùng ang dangdang svng dvshèrò nø, vpè Gvray vdùng taq wa angò chutchv́ng bv̀nlì rì svng v́m maq vnatshì taq sórí vp tvleshì yà ngì. Wepadø nøngmaq gø Vkàngpè Yesu vdùng taq ang dvkv́m gà cv́n dvgø mì nø, chutchv́ng we jejú vtoshì lúnlv́m dvpvt Vkàngpè Yesu dø v́m maq vnatshì taq sórí vjú røt tvleshì ràìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dvdvmlv́m dvshat mvyǿ we taq tiq taq Kristu nø angò bv̀nlì nv̀mlat mvpv́ng taqø, rvnaq we Satanò vtuq vrè dvløt gvzv̀m rì nvng vhǿm vdu yà ngì. Yadang svng dvdvm taq sórí nøngmaq angdèò mòngzø̀l lùng svng wa rvcv̄ngshìlv́m í ma, tiqdá vsvngrì kaq svng dvdvm vtiq dvzv́r we vmíng vkv́ngí øplv́m í ma, mvdøng angké nø Gvray Gvsvngò ngór dvgùng mvdv̀mø, angdèni angdèò bø̀ng svng lvshv̀ng dø wáshì mvyǿ lùng nø, dvløt gvzv̀m vtuq vrè lùngò angké lùng íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Werìí nø angdèò sasvna bv̀nlì mv́nggá rì vdùng ang kaq màpǿshì tiq mvlv́nshì lùngó vbúnge wa kà íe. Wervt dvzv́r Piterí nø Vkàngpè Yesu kaq shìlv́m lùng yv́ng kèní yershì lúnlv́m dvpvt dvda mò dvgvp Satan wa Piter svng shø̀nkà tá lúnshìe. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, nøngmaq kaq svng gø Vkàngpè Yesu shø̀ne. Nøngmaqí dvgøm rà we mvtú rì nø kapà rì í ma, kapà dang kèní nøngmaq kaq svng vgám dvløt gvzv̀me ma wa dvdvmshì taq sórí nònggùn lushì dvzv́re. Vní taq vrá nø dvløt gvzv̀m we vtuq vrè we mvgvm màshvla we màhǿmlv́m dang vrv̀m yv́ng kèní lutshì lúnlv́m Gvray nøt í lùng svng cv́n dvgøm nø vjú røt tvleshì lúnlv́m dvpvt dvkv́me wa dang svng yv́ng lúnshìe. Lv̀ngdø̀m mvshø̀m taq cv́n dvgømlv́m dang Vkàngpè Yesu Kristuí nø Satanò dvløt gvzv̀m vtuq lùng svng vtv́ngaòe, dvshèròe, vtv́nshì kà svng dvdvm nø nøngmaq lvpat taq gø dvløt gvzv̀m we vtuq vrè we vhǿmshì ra dvgvp Vkàngpè Yesu taqkèní kùngà lushì nø mvgvm màshvla we dáng vrv̀m yv́ng kèní yershì lúnlv́m, lutshì lúnlv́m ang tvrà rì svng lá lún ràe. Lá lúnlv́m shvdǿme dvkv́me wa lùng svng vkvt dø yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe, shèdǿ mì we mòngkà íe. Mòngkà vtā shvnøng we vnvm vchvng shvngbeí Gvray mòngzø̀l lùng vtoshì laq lú ni shvngbe svng oqà.